Brzim i ptasi mlyko przi Godach. No toż mōmy genau pośtrzodek tego latośniego trzidniowego fajeru Godōw, abo jak to we Polsce godajōm, świōnt Bożego Narodzyniŏ. Jakosik drap, gibko te Gody nōm ślatujōm, co jo godōm ślatujōm. Już wnet ślecieli, jutro rano bydzie wszysko forbaj, zbyte. Niy kożdy rok trefiajōm sie trzi frajne dnioszki za rajōm. A jo na isto niy byda sam terŏzki fanzolōł ô godnym jodle, bo pewnikiym jeszcze żeście niy strowiyli wilijnyj wieczerzy i co by już blank niy godać ô wczorejszym cołodniowym czkaniu, ino porozprawiōm deczko ô zwykach, przigodach we inkszych krajach, kaj tyż fajrujōm te pōnbōczkowe narodzyni. Tyż festelnie sie radujōm, co już te dzieciōnteczko na tyn nasz niy nojgryfniejszy światek sie przikludziło. No i przodzi może sam wciepna take piykne sztrofki jednego naszego internecowego kamrata, kerego ci mianujōm Feuermann, a kerego sam już kejsik pokozoł. Sōm to sztrofki ô brzimie, ô modrzywiu, ô gryfnyj chojnie, ze kerej na zima ślatujōm habinki, sztachle. Czowieku usiotany, siedni se tu przi mie, z jegieł seblyczōnym starym, biydnym brzimie. Jak dycko przed zimōm jegły mi ôpadły i choby pierzina na trowa se siadły. Korzyni ôchrōniōm, jak zima przeminie, brzim zaś bydzie wōnioł, zielōny w dolinie. A jo sam chcioł jeszcze zdziebko poberać ô inkszyj jeszcze zielyniyje, ô takich krzach, ô ptasim mlyku. Niy, niy, niy ô tym ptasim mlyku, kere idzie sie lajsnōńć u tych roztōmajtych Wedli, Waweli abo Hankōw. Jo godōm ô jimiole, kero Niymce godajōm Mistel, mōndroki Viscum album, a nasze samtyjsze Ślōnzoki ptasi mlyko. Jeści to dziwoczne zielsko. Idzie je zawdy znoś na roztōmajtych strōmach, na topolu, kere ściepuje te wszyjske ôszkliwe majkefry, ciciole, na jesiōnach, na byrkach, byrnach i pōnkach, jeszcze tyż na sośnicach i jedlach. Dziwoczne to ci sōm krzoki, kleterflance. Strōmy, na kerych rosnōm te krze, ściepujōm na zima listeczka, a te ptasi mlyko je bez cołko zima zielōne. Jak to je możebne, co strōm, do kerego sie te krze prziflansowali, zawdy ściepujōm liścio, a ptasi mlyko niy? A kej jeszcze tak ci ôd tego strōma ôberznōńć, to blank niy brōnotniyjōm, ino napoczynajōm sie tak goldowo, złociście glancować. Ta jimioła, te ptasi mlyko, zbiyrŏ sie pora dni skorzij Bożego Narodzynia i wieszo po chałupach, coby były zawdy bez cołki rok szczysne, coby zawdy we familiji było sfornie i drużnie, coby wszyjske sie tam gryfnie przoli. A modzioki mogli sie bez ôstudy zawdy pod tymi krzami, pod tym ptasim mlykym kusikować, wiela ino chcieli. Mōgłbych sam jeszcze wiela ô tym rozprawiać, ale niy stykłoby mi czasu ani placu aże do Nowego Roka. Rzykna ino tela, co za pierōnym starego piyrwyj jeszcze kej po świecie tyrali ci take, jak to terŏzki mōndroki godajōm, Kelty, znaczy Celtowie, a jejich kapelōnki druidy fajerowali pod ajchami. Niyskorzij przikludzili sie tam dwa biołe byki, goldowym kosokym rżnyli, ścigali ta jimioła i na ôstatek zagorgolili te ôba biołe byki, kere ci tam ôstowali na ôfiara dlŏ jejich bogōw. Ojgyn z Pniokōw.